الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. Тховса яло терш дойли вай. Тховса тобнах лаьцхар ду вай къамел. Пайхамар бо, صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ша дол адам галдолуш хуьлуш ду, боху пайхамар. Амма оцу галболуш болчарна юкъахьа нийса беш, гӀолехь беш, диканаш уьш ша галваьлла хаа хиъна, ша галваьллай нисбеллаш бу. Тоба дина, дохкобевлла нисбеллаш бу уьш, боху. И боху ду, гал ца волуш схьа а вац. Адам галдаккхур ма ду ша, цӀена хьан лайш боцу ша, берш галбохур ма бу ша, аьлла, Аллахьан дош делла арадаьлла иблис ду шен эскарца. Цундела гал ца волуш схьа а вац шуна. Галваьлча ша нисвала хаа хиъчарна адаман. Тоба бохуш долчу хӀуманна нагахь санна и ахь дина дош долу къа хьуний Аллахьан юкъахь далахь, кхечу адамийн хьакъах хьакхалуш доцуш и къа далахьа, цунна кхоъ бехкам бу Аллахьо хьуна гечдан. Аллахьо хьан къиношна гечдан, кхо бехкам бу, оцу кхаа бехкамах хьалхарнаг айхьа деш долуш долу къа сацо дезаш ду ахь. Хьо цхьа къа деш валахь, и къа сацо дезаш ду ахь Аллахьо хьуна гечдан. ШозлагӀа бехкам, и къа айхьа дарна Аллахьега хьайн гечдар дехь дохковала веш ву хьо. Я Аллахь, дохковаьлла-кх со айса и леладарна аьлла, дохковала веш ву хьо, даггара Аллахье гечдар доьхуш. КхозлагӀа бехкам, кхин и санна къа сайгара долуьйтур ма дац ас аьлла ойланна тӀехь хила веш ву хьо чӀагӀвелла. Иштта ойла хила еш ю хьан. И кхо бехкам ахь лар бахьа, Аллахьо хьуна гечдеш ду. Масалан, хӀинца и адамах хьакхалуш доцуш, Аллахьаний хьуний юкъахь дош долу къа аьлча, вай цхьа масал далур ду цунна. Сигерг уш долу адам, масалан. Сигерг озар къа ду. Къа ду иза, хӀунда аьлча и сигерг озаро хьан дегӀан деш зе ду. Оцу сигерг озаро адам волуьйтуш волу цамгар кхоьтуьйтий, волуьйту, тӀаккха ша-ша вийнаг хуьлу иза, ша-шен дегӀан зулам деш, зе деш ву иза. А вай сийсара ма-аллара, пайхамар хьадис ду, صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. Ша шена зе дар дац бусулба таг. То есть йиш яц боху маьӀна ду иза. ولا ضرار, я нахана шегара зе далийтар дац. Цундела сигерг озарехь иза а ду, важа а ду. Ша шена зе деш ву иза, нахана оцу хьожанца а зе деш ву иза, и ша узу заманчохь, и кӀур бетта заманчохь уллехь вега цомгуш хуьлуьйтуш ву иза. Вай ала гӀайтта хӀун ду? Сигерг уш волуш волу таг тоба деш хилча муха дан дезаш ду? Уггар хьалха и къа сацо дезаш ду, сигерг сацо езаш ю цо. И хьалхар ду. ШолгӀа: «Я Аллахь, хӀинццалц и сигерг озарна дохковаьлла хьуна со, гечде ахь суна», — аьлла, Аллахьега даггара гечдар деха дезаш ду цо. КхозлагӀа бехкам, Дала цунна и сигерг къа гечдан. «Я Аллахь, хӀинцул тӀехь кхин цкъа а сайгара и къа долуьйтур ма дац ас», — аьлла, ойланна тӀехь чӀагӀвелла хила веш ву иза. И кхо бехкам цо лар бахь, мел еха заманчохь цо сигерг ийзинехь Аллахьо гечдеш ду цунна. Даггара цунна и хилчарна, и тоба. Бакъду, нагахь санна сигерг уш волчу тага иштта ойла хилахь: «Мархий баттана сацадо ас, мархий баттана тоба де ас». ХӀан-хӀа, иштта деш дац тоба. Мархий баттахь ас сигерг Ӏадуьту бохуш волчу тага тоба кхочуш дац, и къа сацийна хуьлуш вац иза, временно бен. Делегара, даггара шегара и делла аьлла дохковаьлла а вац иза, мархий бутт дӀабаьлча кхидӀа оза гӀерташ ма ву иза. КхозлагӀа бехкам, кхин и санна къа ас сайгара долуьйтур ма дац аьлла ойла яц цунна, и нигат дац цунна. Мархий бутт дӀабаьлча юха кхидӀа шен боху бан гӀерташ ву иза. Цундела тоба бохуш долчу хӀуманна и кхо бехкам бу, нагахь санна и хьуний Аллахьан юкъахь и къа далахь. И къа кхечу адамийн хьакъах хьакхалуш далахь, тӀаккха и уже хала хуьлуш ду, хӀунда Аллахьо шен хьакъ гечдо шен лайна. Даггара дохковаьлла, и кхо бехкам цо ларбича. Амма нехан хьакъа, масалан, нехан хӀума лачкъийна ахь, я нехан сий тӀе кхойдина ахь, я тоьхна ахь цхьаьна бехк боцуш, я гӀийбат дина ахь, я бухӀтан дина ахь, уже Аллахье, Аллахьан къадарал совнах нехан хьакъ ду ахь хьуьнан хьакхалуш. И хала ду. А вай дагнаш вай дита ма ца дуьтий, хьенех, къинтӀера вала, ас гӀийбат динера хьуна, я бухӀтан динера хьуна, я тоьхнера хьуна, я лачкъийнера хьуна. Цундела и кхо бехкам бу, и санна дош долу къана юкъахь хила безаш, хьалхаро хьахийна ву кхо. Оцу тӀекхечу кхин цхьа бехкам бу, и стаг я къинтӀера ваккха везаш ву ахь, я цуьнан хьакъ духадерзо дезаш ду ахь. ГӀийбат дина къа, масалан, цхьанна. ГӀийбат, бухӀтан хӀун башхалла цаьшна юкъахь? ГӀийбат адамигахь дош долу хьал дац. Иза цунна тӀехьаш хьехадар ду къа. Масалан, бӀаьрмицкъ ву-кх цхьа стаг. Ду цуьнгахь и, вай хьехош дерг ду цуьнгахь, действительно, бӀаьрмицкъ адам ду иша. Хьенех мел чӀогӀа бӀаьрмециг стаг вуй бохуш, ши-кхоъ вовшах кхаьччахьана, и вуьйцуш ву-кх хьо уллехь а воцуш иза. Цунна гӀийбат ду ахь деш дерг, дуккха ду ахь деш дерг. Дала и мел доккха ду билгалдеш боху, шайн велла волуш волчу вешин дакъа дуур дарий аша? И ала аьлла боху Дала, гӀо хийтина шуна? И ду-кх аша деш дерг боху Дала. «فكرهتموه», гӀо ма хийти шуна, ма ца деза шуна иза боху, шайн велла волуш волчу бусулба вешин дакъа даа ма ца де. И ду-кх аша деш дерг боху. Вай гӀийбат дечу заманчохь. ГӀийбат, бухӀтан цаьршна юкъахь, и гӀийбат къа хиларехь кӀезиго ду, бухӀтанал. БухӀтан хӀун ду? Адаман тӀехь да доцу дерг кхоллар ду. Да ца дина цо цунна, хьенех къаркъа молуш ву, ма бахьа бохуш, нахана юкъахь варжош ву цо, хотя цкъа къаркъан къурд бина а вац иза. Хьенех сигарка ууш ву, ма бахьа бохуш, цкъа оьзна а вац иза. Адаман тӀехь доцург кхоллар, и адаман тӀехь долуш дерг цунна тӀехьаш дийцарал а дуккха къа долуш ду иза. Кхин доккха ду цунна къа. И дукха доккха ду, АллахӀа цунна масал даьлла а дац, цу лахарчун бен, гӀийбатан бен. ГӀийбат динехь, бухӀтан динехь, хьенех, хьенех, Делахь ма хьашт доцург дина ас хьаста и, сан ши-кхоъ вовшах кхаьчча, хьуна тӀехьаш лийра-кх со. Хьайн АллахӀе дуьхьа вала суна къинтӀера аьлла, цунна тӀе а вахана цо и къинтӀера воккхий. ТӀаккха и хьалхара кхо бехкам, иза кхочушхуьлий, Дала и къа гечдо цунна. Кханалечу къематдийнахь оцу стеган хьокъалехь хир а вац иза. ХӀунда аьлча цо къинтӀера ма ваьккхина дуьнен чохь. Даггара и къинтӀера а ваьккхина цо хӀума дахь, и дӀадолуш ду цунна. Амма цо и дуьнен чохь къинтӀера ца воккхий, и къа тӀехь долуш велий иза, даже цо ша тоба дина багӀахь. ХӀунда аьлча и стагана, и стаг ахь къинтӀера ваккхац, или и стаг ахь оцу стеган хьакъ духадерзадаллац, къа гечдина лоруш дац и къа. Кханалечу къематдийнахь АллахӀо и хьо ахь ша къинтӀера ваккхаза висина волуш волу стаг хьуна хьа а валийна, хьан диканаш хьа а оьцуш, хьенех, хӀокхо гӀийбат динера хьуна, динера, къинтӀера ца ваьллера хьуна, ца ваьллера, хӀа, хьаэцара хӀокхул, реза вуй хьо бохуш, ахь дина долуш долу ламазаш, марханаш, ахь делла сагӀанаш, ахь деш Къуръан, хьан диканаш хьа а оьцуш, цо хӀумма дина а воцуш волу, цунна дӀакхуьйсуш дуй, хӀа, я АллахӀ, хӀинца реза ву со. Ткъа и саннаш масийтта валахь, 100 валахь, тӀаккха хӀун дан деза? Хьайн мел долуш долу дика нахана дӀа а делла, тӀаккха церан гӀонаш юха хьа а оьцуш, хьо жоьжахате кхоьчуш ву. Цундела нехан хьакъ дуй, иза чӀогӀа кхераме ду. Вуьшта АллахӀаний хьуний юкъахь долуш долу къинош дац? Уьш ша хийлаза олу адамо: «Инзаре даккхий къинош ду суна тӀехь. Цхьа а барам боцу, чот йоцуш инзаре дукха къинош дина ас. Хьуна дага догӀур доцу къинош хилла сан», бохуш, цхьа ша шена АллахӀо гечдан битина меттиг бац, цунах дог дуьллуш хуьлу-кх иза. АллахӀана уггар ца дезаш долу хӀуманаш юкъахь ду иза, ахь АллахӀе къинхетамах дог диллар. Делан къинхетамах дог керстанах бен дуьллур ма дац. Оццул чӀогӀа Делан къинхетамах дог дилла йиш йолуш дац бусулба адам. Къуръан чохь Дала боху, АллахӀе уггар аржа аят аьлла ду цунах, уггара бусулба адамо Делегара, Делан къинхетаме сатийсарехь уггар чӀогӀа деза аят ду хӀара. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Пайхамаре боху, вайга хьаала, дӀаалахь боху: «ХӀай сан лайш, шаьш шайна къинош дарехь, гуттара чӀогӀа оцу къинош чу а дахана, къинош дина болуш болчу шен лайшка дӀаалахь боху». «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀо аша тоба а дина, шу дохкох девлла, шайн гечдийр долуш хиларх дог ма дуьллийла аша, боху Дала. Амар ду иза. Дог ма дуьллийла аша, боху Дала. Юха хьажалаш и аьлла ца Ӏаш: «إن الله يغفر الذنوب جميعا». АллахӀо баккъалла ша долу къиношна гечдо шуна, боху. Ша долу хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу доккха къа ахь динехь, хьайн дахарехь. Делахь хьо дохкох а ваьлла: «Я АллахӀ, хадий-кх ас, тахана дуьйна цхьа къа долуьйтур ма дац ас сайгара. Я АллахӀ, со дохкох а ваьлла хьуна, кхин цкъа а сайгара долуьйтур ма дац ас», аьлла хьо. Иштта хьо, ахь тоба дой, боху. Ма дилла дог, боху Дала шен къинхетамах. Ахь и тоба дичахьана ша гечдеш, къинхетам беш ма ву, боху. «إنه هو الغفور الرحيم». Баккъалла АллахӀ гечдеш, къинхетам беш верг ма ву, боху. Цундела бусулба адама ша къинош динера аьлла, тоба а ца деш, Делан къинхетамах дог а диллина, кхин боданаш чу ваха йиш йолуш вац. Кхечу аятехь боху: «والذين لا يدعون مع الله إلها آخر». Делах тешаш болуш болчу нехан куцаш хьахочохь боху цо. АллахӀций цхьаьна накъост ца веш. «ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق». Дала бакъо елла, вен бакъо елла а воцуш волу стаг вуьйш а вацахь, хьажалахь, Делаца накъост веш а вацахь, Дала вен бакъо елла йоцуш волу адам вуьйш а вацахь, «ولا يزنون», я зина деш а вацахь боху. И нах бу шуна дика нах боху, юха боху: «ومن يفعل ذلك يلق أثاما». Делаца накъост веш, нах бойуш, зина деш, дуьнен чохь лелларг милла валахь а боху, хаза нехан санна къа тӀехь ву шуна иза боху. «يضاعف له العذاب يوم القيامة», цу тӀехь валар оцу стеган нислахь боху, хӀун хир ду цунна боху? Аллахьо Ӏазаб сов доккхур ма ду цунна боху. Аллахьо Ӏазаб сов доккхур ду цунна боху. «ويخلد فيه مهانا», оцу жоьжахати чохь сийсаз а волуш вехар ву и даимна. Оцу кепара уьш унизить бина, тӀаккха а Дала шанс елла-кх царна. Цу юкъара хьабогӀуш болчу нахе хьажийша Аллахьо: «إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا». Я Аллахь, хьоьца накъост вера ас, бехк боцчу нехан цӀий тӀе а кхойдира со. Зина а лелийра ас. Хьо реза воцуш дуккха некъаш лелийна ас. Я Аллахь, со дохко ваьлла хьуна аьлла, тоба а дина, дика Ӏамалш еш а хилла дуьнен чохь ша валале, тоба динчул тӀаьхьа дика Ӏамал еш а хилла волуш волу стаг боху, цунна Дала ша не только гечдийр ду боху. ХӀокху хьажалаш: «أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات». Дала и Делаца накъост вар, цо нах байар, цо зина дар, цуьнан кхидолуш долу даккхий къинош ша дерриш а лахьдина диканаш дийр ма ду царах боху. Хьан къиношна гечдийр ду ца боху цу аятехь. Ахь даггара тоба а дина хьо дохко а ваьлла, Аллахьан хаа ма хаьа и даггара далахь дацахь иза. Хьан ша долуш долу къа дац, Дала дика дийр ду боху цунах. Диканаш дина дӀахӀиттор ду ша уьш боху. Мел къинхетаме ву Аллахь. Оцу кепара къинхетаме волуш волчу Аллахьан къинхетамах дог а диллина, адамо ша шена тӀехь крест муха хӀоттор ду. Кхечу аятехь боху Аллахьо: «إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة». Баккъалла Аллахьо шен лайшкара тоба къобал до боху, хьаьнгара до? Уьш бу уьш боху, къинош деш беш, ца кхетаманца. Ӏелим наха боху, къа мел деш волу стаг ца кхетаманца деш ма ду иза боху. Шен кхетам балхьара цо и дийр дацара. И боху ду, любой къа ахь деш дуй, уже хьайн жахӀлалца деш ду ахь иза боху. «ثم يتوبون من قريب», шаьш и къа динчул тӀаьхьа, оцу къа тӀехь шерашкахь баллалц баха а ца бехаш, и шегара къа даьллачул тӀаьхьа, къа даьлла-кх соьгара аьлла, еха зама ялале цо тоба дой боху, Аллахьо гечдо ша царна боху. «فأولئك يتوب الله عليهم». Оцу нахана ша тоба къобалдийр ду боху Дала. «وكان الله عليما حكيما». Аллахь хууш ву, хьикмат, хьукмдеш ву. Юха боху: «وليست التوبة», Аллахь тоба къобалдеш дац шуна боху, «للذين يعملون السيئات», къинош деш болуш болчу нахана, «حتى إذا حضر أحدهم الموت», валар шайна тӀе даллалц къинош тӀера юха ца бовлуш болу нахана ца гечдо ша боху. ТӀаккха и валар тӀедеача олу цо: «قال إني تبت الآن», я Аллахь, шен са легаш кхаьччахьана уже, ша вала охьавижинчхьана боху цо, хӀинца тоба до-кх ас, я Аллахь. «ولا الذين يموتون وهم كفار». Кеста а бош, валар тӀе даллалц кеста а Ӏийна ша уже лечу заман чохь, легашка ма кхаьччинехь са тӀаккха хӀинца тоба до. ХӀан-хӀа. «أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما». Оцу нахана лазош долу Ӏазаб кечдина ша боху Дала. Тоба Аллахьо къобалдеш дац шина хьолахь. Хьалхара хьал хьуна лично адаман шена тӀехӀотталуш долу хьал ду, шолгӀа хьал массо а кху дуьнен чохь болчу нахана тӀехӀотталуш долу хьал ду. Хьуна лично хьуна тӀехӀотталуш долу хьал а, Аллахь хьуна геч ца деш долу хьал а, тоба къобал ца деш долу хьал а, иза хьо вала охьавижина заман чохь ду. Хьо вала охьавижина, хьан легашка са а озийна заман чохь, хӀинца ас тоба ду бохуш, я Аллахь къобалдеш дац хьан тоба. ХӀокху аято билгалдоккхуш ду иза. Массо а бусулба нахана цхьатерра дош долу хьал а иза, къематде хӀоттарна яккхий белгалонашах цхьа белгало ю, малх болехула хьалабала безаш бу малх а, малх бузехула хьалабалар. И малх бузехула хьалабелина, хӀокху дуьнен чохь дукхачу наха, даже кеста бу бохуш болчу наха, хӀара и Ӏаламат ю бохуш юьйцуш ма ю жайнашкахь, церан жайнашкахь. И малх хьал ма баьллинехь, яъни, я АллахӀ, хӀинца аманна биллахӀ, хӀинца бусулба хили тхо, оха тоба ди. Дац. Малх болехула хьалабала безаш болу малх, малх бузехула хьалабелина, тоба неӀарш дӀа Ӏуьллу хир ю шу цу заманчохь. И неӀарш дӀа ма Ӏуьллинехь, яъни, малх хьалаболуш бу. Всё, вай тоба уже эццахь пайдехь дац. Са легаш кхаьчча а дац хьан, могуш ву хьо, но малх эцара хьалабаьллай, хьан тоба дӀаделира, пайда бац цунах. Цундела тоба тӀехтан йиш йолуш дац. Тоба хьой галваьллай хьайна хаа ма хиънехь, яъни, юкъа хан ца йолуьйтуш дан дийш ду и тоба. АллахӀо кху дуьнен чохь дахар ша реза а веш, кху дуьнен чуьра дӀадовлар ша реза волчу хӀуманна тӀехь дойла вай. АллахӀо ша дерриге тахана хӀокху маьждиг чохь вай гулдарх терра, шен къинхетамца Фирдавсул Аъла чохь гулдойла вай дерриге. Гечдина, къинхетам бина, вай тоба къобалдина. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.